Molo anggi doli na marulaon, haha doli ma gabe pandoli. Nuaeng pe di hamu na hahanami, pomparan ni ompunta Suri Raja. Ala di hami ma nuaeng ulaon on di anggimu pomparan ni Martua Raja, i ma angginami siampudan Hapotan. Pangkataion on na laho patorushon di na manungkun amang borunta Sihombing, hupasahat hami ma tu hamuna partingkian on, alai mangido hami gomos. Las hamu ma annon mangalap sangap tu pomparan ni ompunta si Raja Parna, songon i dongan sahutanta. Tarlumobi ma di horong ni hula-hulanta dohot tulangta, sian ginjang sahat tu toru, sian toru sahat tu ginjang. Songon i ma on pe pangkataion, hupasahat hami ma tu hamuna haha dolinami pomparan ni Suri Raja, sidok boti hami. Jadi mauliate ma tutu di hamu haha anggi dolinami. Songon naung dipatorangmu di nangkiningan, di na dua ompunta na marhahamaranggi. Jala on pe, andorang so di ulaon ujung sadari on, songon di las ni rohanta, songon di manat ni rohanta di hita na marhahamaranggi, tarpatupa do di hatiha i ulaon ria raja. Di siala ni dos rohanta, ise di sadari on na gabe raja parsaut. Di siala ni, sian awal do tadokkon, ia kebetulan nuaeng ala hasuhuton bolonta pada tingki on ketua wilayah. Jadi dipasahat ma partingkian on tu koordinator adat. Laos koordinator adat ma annon mangaturhon tu hita na marhahamaranggi. Songon i sian pinompar ni ompunta si Raja Naiambaton. Laos mangalap sangap ma tu saluhut odoran ni hula-hulanta. Partingkian on dipasahat ma tu bidang adat. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Tarlumobi ma di hita na marhahamaranggi pinompar ni ompunta Simbolon Tua. Topet ma antong ulaon on di angginta Martua Raja. Jadi di hita haha dolina, pinompar ni Suri Raja, dipasahat ma tu hita, asa hita na gabe raja panise tu amang borunta marga i marga Sihombing. Dohot on, dos ma rohanta di hita pinompar ni ompunta Suri Raja. Hupasahat hami ma partingkian tu haha dolinami, Tuan Nahoda Raja. Marsoara ma hamu, amang tua. Gabe ma jala horas. Suang songon i ma tu haha dolinami, Altong. Suang songon i ma tu anggi dolinami, Juara Bulan. Gabe ma jala horas. Dohot on, dohot di bagasan unduk ni roha, las ni roha, hujalo ma songon raja panise di ulaonta di sadari on. Di siala ni asa dos rohanta annon na laho manungkun amang borunta marga i marga Sihombing. Molo na hurang lobi annon di angka pangkataion, asa marsiajar-ajar hita, amang. Songon i ma hata di hita pinompar ni ompunta Simbolon Tua. Songon i ma di hita pinompar ni ompunta si Raja Parna. Topet nuaeng ulaon on, amang, di hami ma haha dolimu Simbolon Tua. Di siala ni mangido hami, asa hamu ma nian na gabe raja parsaut di ulaonta sadari on. Dohot on partingkian, hupasahat hami ma tu hamu pinompar ni Tamba Tua. Mauliate ma di hamu haha dolinami Simbolon. Sangap do hami baen hamu anggi dolimuna dison. Adong hata na tutu mandokkon, sanduduk do ibonana, sanduduk do ibonsona. Sisada hasuhuton do hita. Dangkana do rantingna, hata ni hahana do anggina, hata ni anggina. Jadi sada hata ma hita madahahang. Songon i ma jo sian hami anggi dolimuna Tamba Tua. Mauliate ma di amangudanami. Songon i ma hupasahat hami partingkian tu pinompar ni ompungnami Saragi Tua. Marsoara ma hamu, ompung doli. Gabe ma jala horas. Hupasahat hami ma muse tu pinompar ni Munte Tua. Gabe ma jala horas. Songon i ma di hamu dongan sahutanami, STM Horas na sian Eden Park. Rajanami, sada ulaon do hita maradophon amangborunta marga Sihombing di bagasan tingki on. Di siala ni asa marsiajar-ajar hita, hupasahat hami partingkian tu hamu dongan sahutanami. Horas jala gabe ma sian hami dongan sahutamuna, ala nunga hubereng hami hamu angka na marhula na marboru, marsipaunean jala denggan do ulaon on. Songon hata situatua ma dohonon nami, aek godang do aek laut, dos ni roha do sibaen na saut. Boti ma sian hami. Mauliate ma di hamu dongan sahutanami. Tarlumobi ma di hamu hulahula nami Hutabarat, tulang Sihombing, tulang robot nami Simanungkalit, bona tulang Ompusunggu dohot Sianturi, songon i ma hulahula na marhahamaranggi Simanjuntak, Siregar, Manurung, Simorangkir, raja nami raja bolon, di jolo hamu siaduon, di pudi sipaimaon, sigohi na longa di hami pargellengonmu marga Simbolon, naeng pungkaon nami pangkataion dohot amangboru nami marga i marga Sihombing. Di siala ni raja nami, mangido hami panirion, atik di annon na hurang lobi pangkataion nami maradophon amangboru nami marga i marga Sihombing, asa tiroi hamu, ajari hamu hami marga Simbolon pargellengonmu. Dohot on partingkian on hupasahat hami tu hamu hulahula nami Hutabarat. Marsoara ma hamu raja nami. Gabe jala horas. Molo sian hami hulahulamuna Hutabarat, ala naung hupaihutihut hami nangkaning tung mansai dos do tahimu. Denggan do huida hami jala uli. Sitolopi na uli na denggan ma hami hulahulamuna marga Hutabarat. Boti ma, mauliate. Mauliate ma di hamu hulahula nami Hutabarat. Partingkian on hupasahat hami tu hamu tulang nami Sihombing, marsoara hamu Ompung Doli. Gabe ma jala horas. Aek godang ninna tu aek laut, dos ni roha do sibaen na saut. Molo nunga dos rohamuna marga Simbolon dohot Sihombing, hami pe sitolopi na uli ma. Mauliate ma di hamu tulang nami. Hupasahat hami tu tulang robot nami Simanungkalit. Gabe jala horas ma tutu di hamu ibebere nami Simbolon. Molo naung dos do rohamuna, hami songon tulang rorobot, sipanolopi na uli, sipanolopi na denggan do hami. Mauliate. Mauliate ma di hamu tulang robot nami Simanungkalit, songon i ma di hamu bona tulang nami Ompusunggu dohot Sianturi. Sada hata ma hamu Ompung Doli. Mauliate ma amangboru. Marpangidoan hami, Aritonang dok hamu amangboru, Aritonang Ompusunggu. Na uli tulang, na uli Ompung Doli. Alai sada dope hami, Aritonang do. Kebetulan anggi doli nami pe ison do nuaeng Rajagukguk dohot Simaremare. Mauliate ma amangboru. Gabe ma angkup ni na horas di ulaonta di bagasan sadari on. Anggiat tutu di bagasan dame dohot holong na sian Tuhanta i, aek godang tu aek laut, dos ni roha do sibaen na saut. Anggiat tutu Tuhanta ba sipanolopi na uli na denggan ma hami amangboru. Sidok boti ma hami, sahata ma hami dohot Sianturi amangboru, boti ma. Mauliate ma di hamu tulang nami, ompung nami. Songon i ma di hamu hulahula nami na marhahamaranggi, Simanjuntak, Siregar, Manurung, Simorangkir. Sada hata ma hamu raja nami, Ompung Doli. Ia, mauliate ma amangboru. Molo sian hami hulahulamuna na marhahamaranggi Simorangkir, sitolopi na uli na denggan ma hami amangboru. Mauliate ma, boti ma. Mauliate ma di hamu hulahula nami saluhutna. Songon i ma di hamu boru nami. Asa dongani hamu hami angka hulahulamu na laho mangadophon pargellengonta paribanmu marga Sihombing. Boha di hamu boru nami? Gabe ma jala horas. Mauliate ma. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna. Andorang so tamulai pangkataionta raja nami, ahu marsomba di jarijari sampulu pasampulu sada simanjujung. Jongjong ahu ison na mangkatai, borumu do ahu. Borumu, boru Hutasoit do na hualap. Alai andorang so tamulai pangkataionta, asa loas hamu jo ahu ro marsomba tu hamu songon pasahathon parsombaonku tu hamu asa tamulai pangkataionta dohot on, asa ro ahu mandapothon hamu hulahulangku. Ndang pola sai songon i hian be nian raja nami. Amangboru. Gabe. Boha amangboru, nunga rade hamu? Nunga be, rajanami. Mauliate ma, mauliate ma di Tuhanta, mauliate nang di hita saluhutna. Adong hata ni natuatua na mandokkon: Binsar ma antong mata ni ari, poltak rondang ma mata ni bulan. Naeng mulanta ma mangkatai amangboru di bagasan tingki on, pasahat hamu ma pinggan panungkunan. Gabe di raja i. Nuaeng pe di na husarea hami pamoruonnami rajanami, las ma rohamuna manjangkon nasida. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Tarlumobi ma di hamu amangborunami. Dison amangboru, dipasahat hamu pinggan panungkunan, pinggan pasu, jala na hot di hundulanna, asa dipasupasu Amanta Debata ma hita saluhutna di ulaonta sadari on. Asa hot ma antong hita di angka padan dohot paradatonta i. Suang songon i muse amangboru, angkup ni dipasahat hamu napuran sirara uruk, napuran sirata bulung, sipalas roha ni amanta, suang songon i ma nang inanta soripada. Asa rata ma antong pansarian pansamotan jaloonta, tarlumobi ma hamu amangborunami, pasupasuon ni Amanta Debata, pininta ni ulaonta di bagasan sadari on. Asa dohonon ma antong songon nidok ni natuatua: Asa napuran tanotano, rangging masiranggongan. Molo tung pe tinggal hamu amangboru di Siborongborong, hami di Simbolon, tondinta be ma marsigomgoman. I ma tutu. Suang songon i ma muse amangboru, dipasahat hamu boras pir. Asa pir ma antong tondi madingin, pir tondi matogu, pasupasuon ni Amanta Debata. Boras siriburribur ma on, asa torop maribur ma antong pinomparmu tu joloan on, pasupasuon ni Amanta Debata. I ma tutu. Asa dohonon ma antong songon nidok ni natuatua: Asa pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tondinta saluhutna, lujuluju ma dampak salongan. I ma tutu. Suang songon i muse amangboru, dipasahat hamu ma ringgit sitio soara na tinopa ni pamarentanta. Sipalas roha ni amanta raja ma antong on, dohot loloan na bolon na adong di ulaonta di bagasan sadari on, na cinetak ni pamarentanta. Tarida ma antong hamu amangboru, anak ni raja dohot pahompu ni na mora. Asa dohonon ma antong songon nidok ni natuatua: Asa binanga ni Sihombing, binongkak ni Tarabunga, tu sanggar ma amporik, tu lombang ma satua, sinur ma nang pinahanmu, gabe ma nang niulamu, sitorop ni hajolmaon, pasupasuon ni Amanta Debata. I ma tutu. Suang songon i ma muse amangboru, dipasahat hamu tanggotanggo na bolon. Asa tanggo ma antong mulai sadari on adat paradatonta i, pasupasuon ni Amanta Debata, marhite ulaonta di bagasan sadari on. Amangboru, nunga hujalo hami be pinggan panungkunan sian hamu amangborunami, asa andorang so husungkun hami hamu amangborunami, asa hubuat hami jo pangisina on amangboru. Gabe rajanami. Amangboru, didok natuatua: Nibutbut ma duhutduhut, laos dapot halosi. Nunga hujalo hami pinggan panungkunan, hupaulak hami ma pinggan pangalusi. Borunami, paulak hamu ma pinggan pangalusi, asa husungkun hami hamu amangborunami. Gabe rajanami. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Amangboru, di ulaonta sadari on, di na ro hami di tonga ni bagasmu, di tonga ni mangajana di bagasan sadari on, di las ni rohamu amangboru, dipasahat hamu ma tu hami indahan na las dohot juhut na tabo, suang songon i ma aek sitiotio. Sai anggiat ma antong i amangboru, pamurnas ma i tu daging, saudara ma i tu bohi, sipalomak imbulu ma i, sipaneang holiholi. Asa dohononnami ma antong amangboru, asa bagot na marhalto ma na diagatan di robean, horas ma hami saluhutna na manjalo, suang marali ma hamu amangborunami na pasahathon. I ma tutu. Didok natuatua amangboru: Jolo ninangnang asa ninungnung, jolo nipangan asa nisungkun. Amangboru, nunga sidung hita marsipanganon, na manungkun ma nuaeng hami hulahulamu marga Simbolon. Dia ma laklakna, dia ma unokna, dia ma hatana, dia ma nidokna, tangkas ma paboa hamu amangborunami, sidok boti ma hami hulahulamu marga Simbolon. Gabe ma jala horas rajanami, raja ni hulahula. Sai martamba ma angka silas ni roha tu joloan ni ari on. Ia di sipanganon na so sadia i, dohononnami do marbau tanduk do inna marbau holiholi. Ia godang sibutongbutong, otik sipir ni tondi. Pamurnas ma i tu daging, saudara nang tu bohi. Asa sisindak panaili ma i, sipaneang holiholi di hita saluhutna. Tarlumobi ma di hamuna raja ni hulahulanami. Emma tutu. Asa manuai ma nang sahalamuna, manuai nang tondimuna. Marhite tangiangmuna tu Amanta Debata parasiroha i. Asa tu joloan ni ari on, asa boi dope hami mangadopi hamu, pasangaphon hamu hulahulanami. Patupahon na dumenggan, palashon rohamuna saluhutna angka hulahulanami. Ianggo lapatan ni sipanganon i rajanami, sipanganon las ni roha, parhorasan panggabean do, botima. Mauliate ma amangboru, horas jala gabe ma amangboru di alusmuna i. Didok hamu parhorasan panggabean do panidok ni sipanganon i. Antong hami pe martangiang ma tu Amanta Debata. Asa anggiat nian ditambai di hamu angka pansarian na godang i. Asa dohonon ma antong songon nidok ni natuatua: Timbo ma Dolok Martimbang, panatapan tu Pangaloan. Sai manumpak ma Amanta Debata na di ginjang, sai ditambai ma hamu pansamotan. I ma tutu. Amangboru, marangkup do na uli, marangkup do na denggan. Didok natuatua, asa udur songon na mardalan, siangkup ni dongan na hundul. Asa tangkas uju di Purba, tangkasan uju Angkola. Asa tangkas hita maduma, tangkasan jala mamora. Na manungkun ma hami amangboru, sitangkas ni ulaonta, dongan ni indahan na las, panggabean parhorasan na pinasahatmuna i. Dia ma satangkasna, dia ma sataringotan, tangkas ma paboa hamu amangborunami. Gabe ma jala horas rajanami. Na denggan, sai marangkup nang angka na uli. Nuaeng pe paboaonnami ma tu hamuna raja ni hulahulanami. Siangkupna songon na hundul, sidonganna songon na magodang. Tangkas naung taboto rajanami, naung dijangkonmuna ianakkonnami gabe helamuna. Jala nunga nangkin taadopi nasida manjalo pasupasunta marhite angka pangula ni huriana di bagas jorona. Nuaeng rajanami, na mangido ma hami nuaeng tu hamu. Asa dohot ma hamu mamasumasu anak dohot parumaennami i. Iala, siala taringot tu uhum nang paradaton na mangonai tu sinamot. Molo tung adong dope angka na hurang lobi, rajanami raja ni hulahula, rade ma hami na laho manggohisa. Alai, molo dung rade do rajanami, pasupasu hamu ma anak dohot parumaennami, suang songon i ma nang hami saluhutna angka pamoruonmuna. Angkup ni i rajanami, asa do hamu ma na manangiangkon hami, na paborhathon anak dohot parumaennami, asa huboan hami tu tonga ni bagasnami rajanami. Botima. Mauliate ma amangboru, pos rohamu di hami hulahulamu marga Simbolon. Hami hulahulamu marga Simbolon, toho songon nidok ni natuatua: Na mual na tio do hami amangboru, na ringgit di pinggan pasu. Hulahula na burju do hami amangboru, jala na ringgas mamasumasu. Hami pe antong amangboru martangiang ma tu Amanta Debata. Asa anggiat ditambai di hamu pasupasu. Tarlumobi ma di borunami naung gabe parumaenmu. Ianakkonmu naung gabe helanami. Asa rongkap na gabe ma antong i, rongkap na saur matua, pasupasuon ni Amanta Debata. I ma. Amangboru, di las ni rohamuna i, dipaboa hamu nangkin naeng ma gohanmu hape sombaonmu hami angka hulahulamu. On pe amangboru, nunga pitu lilinami, paualu jugianami. Nunga uli nipinami, ai gohanmu ma hape gajutnami. Antong amangboru, gohi hamu ma sinamot songon pangkataionta tingkitingki na salpu. Gabe jala horas rajanami, raja ni hulahula. Jadi, mauliate ma rajanami. Olo, amangboru. Hulahula. Nuaeng pe songon naung hudok hami nangkaning, gohannami ma di angka adatta nang uhumta, taringot di sinamot, rajanami. Ia nunga tahatai, rajanami, di adopan ni angka raja, ba nunga dos rohanta di sinamot ni parumaennami 50 juta. Jala nunga sahat be, rajanami, tu hamuna angka raja ni hulahula 45 juta. Pasahatonnami ma i manggohi, rajanami, 5 juta nai di bagasan sadari on. Ba botima dari sian hami. Gabe ma jala horas, amangboru. Alai andorang so dipasahat hamu, hutangkasi hami jo songon suhut bolonnami. Boha, abanganda? Nunga hutangkasi be, amangboru, songon suhut bolonnami. Jadi 5 juta nai ma na hurang. Marpangawal do on, amangboru? Olo annon aha? Olo mago annon i. Ingkon adong do pengawalna on. Patingkos hamu jo, amangboru. Pos rohamu. Pasahat hamu ma. Ma. Alana ingkon marpangawal do dibaen. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate nang di hita saluhutna. Tarlumobi ma di hamu hulahulanami. Di hita loloan bolon na marlas ni roha di bagasan tingki on. Hulahulanami, di na mangkatai hami dohot amangborunami di laon-laon ni ari. Ia songon sinamot ni ibeberemu, naung pangkataionami 50 juta ma rambu pinudun. Dipasahat nasida ma tingki na marpudun saut 45 juta. Nuaeng digohi nasida ma songon sinamot 5 juta nai. Di sela ni i, di hita saluhutna tarlumobi ma di hamu hulahulanami. Molo tung pe hami na manjalo, rajanami, asa sisada panjaloon, sahat ma tu hami angka pasupasumuna i. Sidok boti ma hami di hamu hulahulanami Hutabarat. Mauliate ma di hamu hulahulanami Hutabarat. Jadi on pe di ho, angkang. Nion ma songon sinamot ni borunta na sian amangborunta marga i, marga Sihombing. Pangke ma on tu na denggan, tarlumobi ma di ulaon ni borunta sadari on. Asa mangkorhon las ni roha ma on di tongatonganta, tarlumobi ma di tongatonga ni keluarga ni abang dohot angkang. Tukus ma na uli na denggan, angkang. Jadi songon i ma di hamu, amangboru. Asa dohonon mantong songon nidok ni natuatua: Lomak ma silinjuang, lomak so binaboan. Horas ma hamu saluhutna, lujuluju ma nang pansalongan. Tong songon i ma muse, amangboru. Sahat solu, sahat ma tu bontean. Nunga dipasahat hamu sinamot na gok i tu hami hulahulamu marga Simbolon, sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. I ma tutu, rajanami. Amangboru, andorang so sahat hita tu suhi ni ampang na opat, asa gurgur panggabean parhorasan jaloonmu pasupasu sian Amanta Debata, pasahat hamu ma panggurguru ni ai. Pasahat hamu, na uli, rajanami, na uli. Pasahat hamu. Baen hamu ma tuson, baen hamu ma tuson, pasahat hamu ma. Mauliate ma, amangboru. Amangboru, adong do hata nuaeng na mandokkon: Asing do sayur kol, asing ingkau rata, asing protokol, asing do raja parhata. Pasahat hamu jo tu protokolnami, nga loja nasida mulai sian na sogot. Gabe, rajanami, gabe. Pasahat tu tulangta protokol. Mauliate ma, amangboru. Boha, amangboru, nga boi tatorus, amangboru? Na uli, tulang. Amangboru, masuk ma hita tu suhi ni ampang na opat. Gabe, rajanami. Di hita asa rade hita manjalo sian amangborunta marga i, marga Sihombing. Pasahat hamu ma tu sijalo bara, Ama Citra Simbolon boru Siregar. Ama Citra Simbolon boru Siregar, pasahat hamu. Tangkas baen hamu, amangboru, di suhi ni ampang na opat i dope on. Tangkas baen hamu. Ama Citra Simbolon boru Siregar. Pasahat hamu ma muse tu simandokkon, Ama Kiel Simbolon boru Manurung. Simandokkon. Pasahat hamu muse tu parorot, Pa Alman Manurung boru Simbolon boru Siahaan. Na dia ma nasida, rajanami? Pasahat hamu ma. Patudu hamu ma nasida. Pa Alman. Pasahat hamu muse tu hulahulanami, tulang ni parumaenmu, hulahulanami Hutabarat. Rajanami, tulang. Di suhi ni ampang na opat i dope, rajanami. Annon pasahatonnami partingkian tu hamu na laho di panandaion. Sidok boti ma hami, hulahulanami Hutabarat. Pasahat hamu ma tu hulahulanami Hutabarat. Tulang Hutabarat. Nga sahat be, hulahulanami? Gabe ma jala horas. Tu panandaion ma muse, amangboru. Gabe. Pasahat hamu ma tu pariban ni na muli tolu. Tu pariban ni na muli. Ama Kiel boru Simbolon ma na manjalo. Ai dia nasida? Tu angka pariban. Tolu, tolu. Tolu. Pasigop, pasigop otik. Pasahat hamu ma tu Ama Kiel, nga dia nasida? Tolu, tolu, tolu. Tolu tahe? Tolu, tolu, amangboru. Nyon do nyon, nga? Pasahat hamu ma. Uduti hamu ma, raja nami. Pasahat hamu ma muse tu bapa na martinodohon 13. Pasahat ma, abang. 13. Hamu pasahaton. 13. Antor gogo ma baen hamu songon i, amangboru. Ai nga antor i gomakhon do sian on, tulang ni na manggomaki dope. Pintor pasahat ma. Molo dung lobi ndang pola boha, amangboru. Pasahat hamu ma tu bapa na martinodohon 13. Jalo ma, bang. 13, dia ma nasida? Hamu ma annon na mangaturhon. Pasahat hamu muse tu namboruna pitu. Tu namboru pitu. Pitu, pitu. Tu namboruna pitu, ise na manjalo on? Na dia ma nasida? Namboru, namboru ni borunta, namboru ni Silia. Iya. Dos ma rohamu annon mambagi. Pasahat hamu muse, amangboru, tu ompung na martinodohon lima. Ompung na martinodohon lima. Pasahat hamu ma, pasahat hamu ma. Na dia ma nasida, raja nami? Jalo ma, inang tua. Pasahat hamu muse tu boru, bere, ibebere ni hasuhuton on 10. Patudu hamu ma, raja nami. Jalo ma, on ma pasahaton tu boru, bere, ibeberenta. Pasahat ma. Pasahat hamu muse tu pariban ni angkang nami on. Pariban ni suhut, opat. Pariban ni hasuhuton. Boru Hutabarat, pariban ni suhut. Piga tahe, raja nami? Opat, opat, amangboru. Opat. Ai dia nasida, pariban ni angkang on? Nyadu, nyadu nasida. Uduti hamu ma raja nami muse. Pasahat hamu muse amang boru, tu pinompar ni Ompu Datu Hulubalang, 30. Dos ma rohamu pinompar ni Ompu Datu Hulubalang. 30 tahe raja nami. 30. Hamu ma na bagihon amang uda. Patudu hamu ma nasida raja nami. Jalo ma amang uda. Nah, nah. Pasahat hamu ma. Pasahat hamu muse tu pinompar ni Ompu Sondi, 20. Pinompar ni Ompu Sondi, dos ma rohamu angka amang uda, hamu ma na bagi annon, na mangaturhon. Patudu hamu ma nasida raja nami. Jalo ma amang uda. Singkop be hamu, singkop be hamu. Pasahat hamu ma muse amang boru, ia hami hulahulamu pitu marhaha maranggi. Ia anggo hasuhuton bolon, ompunami ma Ompu Siampudan, onom nai, hali opat, pasahat hamu ma 24. I ma tu boru bere beberenami. Pasahat hamu ma 24. Jadi on ma di hita, Simbolon Tuan, Altong, Pande, Juara Bulan, Suhut ni Huta, Sirimbang. Asa hita ma annon na marbagi. 24. 24. Patudu hamu ma nasida raja nami. Pasahat hamu ma. Son. Tu ketua. Bagi ma amang tua, atur ma. Hami amang boru 11 sektor dohot sada wilayah, pasahat hamu ma 12. 12. Tu angka damang ketua-ketua sektor, hamu mangaturhon ate, 11 sektor tamba wilayah. Patudu hamu ma raja nami 12. Tu sektor, tu sektor. Pasahat hamu muse tu Parna. Ia na marulaon manang na hasuhuton, Simbolon Tua ma, pasahat hamu ma tu Tambatua, Saragitua, Muntetua, hali opat, 12. I ma tu boru bere bebere. Pasahat hamu ma tu, patudu hamu ma raja nami, Tambatua, Saragitua, Muntetua. Hamu ma amang uda na mangaturhon. Jalo hamu ma amang uda. Las ma rohamu manjalo raja nami. Pasahat hamu muse tu punguan sektor, Parna punguan ni abang nami on, na di Batam Center. Pasahat hamu ma tolu, i ma tu sektor Batam Center, wilayah dohot se-Kodya Batam. Tolu. Na dia ma nasida raja nami? Sektor Batam Center. Sektor, Parna sektor Batam Center. Mardalan ma hamu. Pasahat ma tu sektor dohot wilayah. Nga nasida. Oh, pasahat hamu ma tu inang ida Jumaga do rai. Pasahat hamu ma muse tu pemerintah setempat. Sada. Pemerintah setempat. Tu son jo hamu, hela. Jalo hamu ma dongan sahuta. Hamu ma dongan sahuta. Pasahat hamu muse tu dongan sa-STM ni abang nami on, STM Horas Eden 4. Pasahat hamu ma lima. Lima. Dos ma rohamu raja huta, hamu ma na bagihon annon. Na dia ma nasida raja nami? Dongan sahuta nami. Las ma roha ni raja i manjalo. Pasahat hamu ma muse tu huria, huria ni abang nami on Metodis, dohot tu huria na mamasumasu anak dohot boru ni huria i HKBP Estomi. Pasahat hamu ma sada-sada. Huria Metodis, sada. Huria Metodis. Pasahat ma, Bang, adia? Huria Metodis Bengkong. Na dia ma pangula ni hurianta Metodis Bengkong? Huria Metodis. Huria Metodis. Adia nasida? Taman abang. Adia? Pasahat hamu ma muse. Huria HKBP. Huria HKBP Estomihi. Nasida, Tulang. Huria Metodis. Pasahat ma. Huria Metodis. Jalo ma. Di pangula ni huria nami, Huria Metodis. Pangula ni huria nami na sian Metodis. Raja i ma annon na gabe pasahathon, pasahat ma. On ia duina. Ai belakang adu muse, ate. Pasahat hamu ma tu nasida. Nga di sompe, ia, raja nami. Pasahat hamu ma. Pasahat hamu ma muse. Baru tu Huria HKBP Estomihi. Huria HKBP Estomihi. Huria HKBP Estomihi. Angka dongan, di hamu ma son hupasahat. Jalo hamu annon sian ahu, Huria Estomihi. Pasahat hamu ma muse jo, Amangboru, tu boru nami, boru silojolo nami, boru parlopes nami. Atung loja boru nami on. Nion nasida. Tu boru parlopes nami. Na dia ma nasida, raja nami? Pasahat hamu ma muse tu boru hasian nami, boru Tamba. Boru hasian. Hasian ni nasida i, tor bolon baen hamu. Na dia nasida, nga dia boru hasian i? Ndang boi lipeon da. Molo dung boru hasian di nasida, cocok ma tu hita paribanta i. Las ma roha ni pariban manjalo. Pasahat hamu ma muse tu parhobas sada, tu parmusik sada. Tor singkop-singkop ma baen hamu. Tu parhobas sada. Sada. Parmusik sada. Parmusik sada. Na dia ma parhobasta? Pasahat hamu ma nang tu parmusik. Tauduti ma, raja nami. Amangboru, adong na tartinggal nangkin. Pasahat hamu ma muse tu punguan PSBI Tanjung Pinang. Ai dia nasida? Pasahat hamu ma tolu. Tolu. Tanjung Pinang tolu. Tanjung Uban Bintan tolu. Oh, gabe onom ma. Dipasada ma gabe onom. Dipasada, ate. Pasada hamu ma gabe onom. Na dia ma nasida, raja nami? Las ma roha ni raja i manjalo. Pasahat hamu ma muse tu PSBI Pusat na sian Jakarta, tolu. PSBI. Ala ro do nasida. Tolu. Pasahat hamu muse tu protokol nami on sada. Sada.